Ko'ox kanik maaya t'aan, vamos a aprender la lengua maya. Ko'ox es vamos, kanik, kanik es aprender, maaya t'aan, maaya t'aan, lengua maya. Ma'alob áak'ab, ma'alob áak'ab, buenas noches. Ma'alob es bueno o buenas, áak'ab, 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 noches. Buenas noches, ma'alob áak'ab. Ki'imak in wóol, ki'imak in wóol. Saludos, o también ki'imak óolal significa alegría, emoción, emociones. Ki'imak óolal, felicidades, alegría. Tene' ki'imak in wóol, estoy muy contento. Kin túuxtik te'ex jump'éel ki'imak óolal, les envío saludos. Kin túuxtik te'ex jump'éel ki'imak óolal, les envío saludos. Jump'éel es uno. Jump'éel, uno. Kin túuxtik te'ex ki'imak óolal. Ka máanse'ex ma'alob áak'ab, que pasen una bonita noche. Ka máanse'ex ma'alob áak'ab, que pasen una bonita noche.